Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision. Mutindu kaka ya ke vwandilaka, kilumbu nyonso ya 25 ya ngonda mai, dibundu ya kimbanguiste ke kembelaka nkinzi ya Nowela, pe samu na kilumbu ya tatu, vwandaka kilumbu 25 ya ngonda mai ya mvula yayi beto kele, bifulu nyonso na inza ya mvimba me bakama dibundu ya kimbanguiste, bawu nde kwizaka kembela, kubanda kuna na ndambu ya Nkamba, kifulu kele kimfumu ya dibundu ya kimbanguiste, bakembelaka nkinzi ya Nowela. Pe na mbanza Matadi, minkwikizi ya dibundu yayi pe babikanaka na manima ve, bakwendaka kuna kukembela pe kusambila samu na yawu kuna na dibundu ya nene ya mbanza Matadi. Nyonso kwizaka banda na banzietolo, yayi ba ke bokilaka na ndinga ya lumputu carnaval, nyonso yina na bambunda pe miyimbu ya dibundu ya kimbanguiste. Na manima ya mambu ya Nzambi, yina kwizaka longuswa na kisadi ya Nzambi Ndungi Woke, yina kele mfumu ya ntete na kizunga ya Kongo Central ya dibundu ya kimbanguiste. Yandi nde muntu kwizaka lomba na bankwikizi nyonso ya dibundu ya kimbanguiste bakwiza landa nzila ya tieleka, pe yandi monikisinaka bawu nsasa to pe ngudi ya nsamu ya nkinzi yayi ya Nowela. Beno fweti zaba eti, lusambulu ya kilumbu yango ya kwizaka vwanda na meso ngolo ya mfumu ya insi ke diatisaka inzo ya bisalu ya bantubidi ya nkangu ya ndimba ya kizunga beto ya Kongo Central, mbuta Jean-Claude Vuemba Luzamba, pe bamfumu mingi vwandaka kuna, bakwendaka samu na kumonikisa pe meso pe nzutu ya bawu samu na kusambela nkinzi ya bampangi ya kintwadi. Bankindu ke na tatamana kusalama na kusekana ve pe na ngolo nyonso na ndambu ya bamakesa ya insi ya République Démocratique du Congo ba ke bokilaka FARDC, pe na ndambu ya makesa ya imbi ya M23, kuna na kizunga ya Nord-Kivu, ntama ve na mbanza ya Goma, mbanza kimfumu ya kizunga yina. Na yawu bakwizaka kutakana samu na kubula masolo, lukutakanu yango ya kwizaka salama kuna na ndambu ya Premier Ministre na inzo na ye ya bisalu, ya vwandaka kilumbu ya tatu, kilumbu 25 ya ngonda mai ya mvula yayi kaka beto kele, na yandi mosi mfumu ya baministre nyonso, mbuta Jean-Michel Sama Lukonde. Nyonso yina ya vwandaka samu na kubimisa inki ngudi ya nsamu to pe lukanu balenda baka samu na kumanisa mambu ya bankindu kuna na ndambu yina, samu na kutalaka mbote-mbote diboko to pe kukota na kati ya bankindu yango ya bamakesa ya insi ya Rwanda. Beno fweti zaba eti, kuna nde na ndambu yina nkangu mingi me manisa tina ba inzo ya bawu, bifulu ba ke zingilaka samu na kwenda swama bankindu yayi samu na kukivukisa samu mwela yawu nde ba ke taninaka. Me kansi bantu nyonso ke na manisa kutina na batukutuku pe babima ya nkaka-nkaka. Me kansi na nyonso yayi, beno fweti zaba eti, bamakesa ya insi ya République Démocratique du Congo bawu pe ke na tatamana kunwana pe bapulusu na ndambu yina me katuka kubwela maboko na bamakesa ya insi ya République Démocratique du Congo, yayi ba ke bokilaka FARDC, samu na kunwana mingi-mingi. Kilumbu ya tatu, vwandaka kilumbu 25 ya ngonda mai, bamakesa kwendaka nwana pe bakangaka bankotolo ya insi ya Rwanda pe ya insi ya République Démocratique du Congo, yayi ba ke bokilaka na ndinga ya lumputu ba frontière, kuna na kizunga ya Nord-Kivu. Bangwizani kele na nzila na ndambu ya inzo ya bisalu ya bantubidi ya nkangu ya zulu pe ya ndimba, yayi ba ke bokudilaka Assemblée nationale pe Sénat, samu na yina me tadila kupona zuzi ya impa yina ke kwenda kukisa nomba ya ivua ba ke vwandaka kuna na inzo ya bazuzi ya zulu, yayi ba ke bokudilaka Cour constitutionnelle. Atako inzo ya bisalu ya bantubidi ya nkangu ya ndimba monaka yawu eti ya kele mbote ve, me kansi bawu nde ke na kwizana na bandambu nyonso zole samu eti ba kwiza baka lukanu ya mbote. Beno fweti zaba eti, insi ya beto kele insi yina kele na ndembama pe démocratie, samu ba inzo ya bazuzi tatamana kusala na mutindu mosi ya mbote. Inzo nyonso ya bisalu ke kwiza vwanda kilumbu ya tanu, ke vwanda kilumbu ya 27 ya ngonda mai ya mvula 2022, samu eti ba kwiza pona pe kutula na kimfumu zuzi ya impa, nyonso yina samu na kwenda kukisa nomba bawu ba fweti sadila kuna na ndambu ya bazuzi. Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision.